ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت دربار فیض پور شریف۔ بوڑیاں نے بوٹے کتنے کتنے پرانے۔ اس دربار اور بوڑی نے بوٹے سو اگے نکلو تو تساں کی اتھا پار نظر اچھنا جی چوک۔ چوک نا ناں جی یادگار چوک۔ تو ادھر کدھر جانی اگے؟ ایہہ چکسواری مین بازار۔ ایہہ ڈھانگری ہے؟ جی۔ فیض پور ہی صحیح آخنے۔ جی۔ پرانا ناں ڈھانگری ہے۔ جی۔ رمے مالی نہیں ہوتی، زمن ملو نہیں ہوتا۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے او یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت ای فیر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کنی تے۔ موسم جڑا ہے جی اج انتہائی خوبصورت ہے۔ ہلکے ہلکے جھڑ پے ہوئے، او جڑے پے ہوئے نے جی او نیچے پے ہوئے، اپر نہیں پے ہوئے۔ یعنی کہ اج جڑا موسم ہے جی او باہر نکلنے آلا آ، اساں آلریڈی باہر نکلی آئے ہاں۔ تے باقی تساں علاقہ چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے۔ علاقہ کیڑا ہے جی؟ او علاقہ جڑا ہے جی او ہے چکسواری نا۔ تساں تکی تے پچھانو جی اساں کس علاقے چ موجود ہاں، دربار تساں تکی تے پچھانی تے گئے ہوسو جی۔ جی بالکل، اس ویلے اساں موجود ہاں جی فیض پور شریف، یعنی کہ ڈھانگری نے ایریے موجود ہاں جی۔ تو ماشاءاللہ علاقہ جڑا ہے جی او تے بہت ہی خوبصورت ہے اور لوگ جڑے ہیں جی او بھی ماشاءاللہ بہت ہی پیارے۔ اج اتھا ہوئی رہیا سی میلہ، تو میں چلو جلنے ہاں فیض پور شریف۔ باقی تساں تکنے سو جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت دربار، اے جی دربار ہے جی فیض پور شریف دربار ہے۔ نال اس نے درس یا کچھ حصہ اس طرح جڑا ہے جی او تیار ہوئی رہیا، مکمل نہیں ہویا۔ تو باقی آپ تساں تکنے سو اس نے گیٹ اپر لکھیا جی نو پارکنگ۔ اس وجہ سے اپنا اساں جڑا موٹر سائیکل ہے جی او بھی اساں باہر کھلائی آئے ہاں، اندر نہیں آندا۔ نال ہی تساں کی نظر اچھنی ہوسی جی بن، بنی چ اس ویلے پانی فل کھلتا ہویا۔ اے بن جڑی ہے جی اے بھی فیض پور شریف آلیاں نی بن ہے۔ باقی ہن ماڑی مرضی ہے جی پہلے جلنے آں دربار، اتھا سلام کری اچھاں۔ اس ویلے اساں دربار نے اندر آئی چکے ہاں جی۔ اے اساں کی قبر مبارک نظر اچھنی جی۔ اے قبر جڑی ہے جی پیر محمد عتیق الرحمن فیض پوری ہوراں نی ہے۔ اتھے اندر بھی اساں کی دو قبراں نظر اچھنی جی۔ اک پیر حافظ محمد فاضل ہوراں نی ہے تے اک پیر حافظ محمد علی ہوراں نی ہے۔ تے ماشاءاللہ دربار جڑی ہے جی او اساں کی کافی پرانی نظر اچھنی ہے جی۔ اور دربار جڑی ہے جی او بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اساں دربار سو ہوئی تے آئی گئے ہاں جی باہر جی، باہر ماحول ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ماحول ہے جی۔ او پار تساں کی نظر اچھنے ہوسن جی بوڑیاں نے بوٹے، بوڑیاں نے جڑے بوٹے اتھے ہین جی او دو ہے۔ تے نال ہی تساں تکو اے دربار نا حصہ، درس نا حصہ اے جڑا تیار ہوئی گیا، مکمل نہیں ہویا۔ باقی میں آخنا اے جڑی بوڑاں ہے جی اے فیض پور گراں سو پہلوں نیاں آئیاں۔ گراں بعد ای بنتا، بوڑاں جڑیاں جی او پہلوں نیاں آئیاں۔ اک بوڑ ہے تے مسے مسے نا کٹی تے اتھے سٹی ہے، اس نا منڈ تساں تکی نا کتنا موٹا منڈ ہے۔ میں اے بندہ مشیناں نال چاہے تے مشیناں نال نہیں چان ہونی ہے۔ تے باقی ہن گرمی بھی کافی لگی گئی سی تے ماڑی مرضی ہے میں تھوڑا اتھا آرام کری کناں۔ آرام کری کناں اتھا۔ پاپا بھی مسکرائی جانے، آخنے آرام اتھا کیا کرسو، کھٹ تھوڑی لگی ہے اتھا تساں آرام کرسو۔ تے باقی تساں تکو جی فیض پور آلیاں نی بن۔ اتھا بندہ شام نے ٹائم اچھے نا، اتھا چھام ہونی ہے، منجی لگی ہوئی ہے نا، تو میں نا صحیح سواد آئی جانا ہے۔ نیچا تکی نا جتھا جتھا تساں پھرسو نا، تو تساں کی اتھا چھام ہی چھام نظر اچھنی ہوسی، او پار تساں کی نظر اچھنی ہوسی جی بتکاں۔ تو بتکاں جڑیاں جی، او مسے تری تری تے اتھوں گئیاں جی۔ بتکاں میں اگے تکیاں سن تو ماڑی مرضی سی، میں بتکاں نال نساں، پر بتکاں جڑیاں جی، او پہلے ہی نسی تے اتھوں گیاں اٹھیاں۔ بوڑی نے نیچے ہی نا بس سٹاپ بنایا تے عوام اتھا بہنی آ تے نہ انہاں دھپ لگنی آ تے نہ ہی بارش لگنی آ، کیونکہ انہاں اے جڑا بنایا نا، او وی بوڑا نے نیچے بنایا نے، سائیڈ پر نہیں بنایا نے۔ تے فیر عوام اتھا نہیں بہنی آ تے عوام اچھی نا تے سائیڈاں بہنی آ۔ تساں تکنے سو بوڑیاں نے بوٹے کتنے کتنے پرانے، بوڑیاں نا بوٹا جڑا ہے جی، او بڑا تے ہے ہی ہے۔ اسے نالوں ہی تساں تکو اے منڈی نکلتا نیچے آیا تے باقی تساں تکو سراخ تساں کی اتھا نظر آئی جاسی، سراخ وچوں وی پتہ نہیں کیا نکلی گیا۔ باقی تساں تکی کنو جی کیا حساب کتاب ہے۔ جڑاں تاں میں اس آلموسٹ ہی ختم ہوئی گیا، تاں نیچوں مٹی جڑی ہے جی، او وی باہر آئی گئی ہے۔ ویسے بھی اکثر تساں تکیا ہوسی جی، جتھے بناں ہونیاں جی، اتھے ایہہ جیاں پرانیاں پرانیاں بوڑاں جڑیاں ہونیاں جی، او تاں ہونیاں ہی ہیں۔ تساں کی نال ہی نظر اچھنا ہوسی اتھے فیض پور بازار۔ اس دربار اور بوڑی نے بوٹے سو اگے نکلو، تساں کی اتھا پار نظر اچھنا جی چوک، چوک نا ناں ہے جی یادگار چوک۔ ماشاءاللہ چوک جڑا ہے جی، او تاں بہت ہی خوبصورت ہے۔ اک روڈ ادھر جانی ہے، دوئی روڈ ادھر جانی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی ہاں جی، ٹھیک ٹھاک جناب، سناؤ۔ کیا نام ہے پاپے نا؟ عمران۔ عمران، کیا جاسو؟ اتھے ڈھانگری ہونے آں۔ ڈھانگری ہونے ہو؟ جی ہاں۔ تاں اج ادھر کدھر آئے ہو؟ بس یار، پھر تسی نے گئے ساں میلے۔ میلہ تکی وی آئے ہو؟ جی ہاں۔ جلدی نہ مڑی آئے؟ جلدی مڑی آئے، گرمی ہے جی، کیا کراں؟ چھتری کنی جاؤ نا؟ نہ جی، کوئی نہیں۔ خیر، بعد ہی پھر میں جاساں، پھر مڑی۔ اے نا، جس ویلے جاؤ تے اس ویلے ختم ہوئی جا میلہ، تے پھر تساں رو کہ میلہ ختم ہوئی گیا، ماڑے بغیر ہی ختم کری جانے۔ میلہ بہت بڑا، شامی جی میلہ ہے۔ شامی تک ہوسی؟ جی ہاں۔ تو اج ہی ہے یا کل بھی ہوسی؟ نہ نہ، اج ہی۔ صرف اک دیہاڑا ہے؟ جی ہاں۔ تو باقی اے پار اساں تکنے آں چوک، اے کیڑا چوک ہے؟ اے ڈھانگری چوک۔ ڈھانگری چوک ہے۔ ادھر کیڑی کیڑی سائیڈ روڈاں جانیاں؟ اے بوعہ جانی، بوعہ ڈومال۔ بوعہ؟ جی ہاں۔ چودھری مجید ہوراں علاقے؟ چودھری مجید نا علاقہ ادھر اپر ہے، بونے۔ اچھا، اے اپنا علاقہ ہے جی انہاں نا، تے اے جڑی جانی نا، اے نیچے جانی ہے ڈیمے آلی سائیڈ۔ جی ہاں۔ اگر نہانا شہانا ہووے تاں بندہ اس روڈا پر جائے تاں اس پر جائے۔ اس میں بنی والے۔ ہاں، سیدھے تو ڈیم پر۔ تساں نال جلسو یا میں کلا ہی جاواں؟ نہ لگے جسو نا جی، جا سکتے۔ نہانا تساں دسنا، پہلے تساں نہایا، جس ویلے باہر نکلے، فیر میں جاساں۔ نہ۔ نہ نکلتے ہو تو فیر۔ تو باقی بازار میں اج تکنا پیا، اج بند ہی ہے۔ بازار سارے ادھر سارے میلے وی گئے۔ میلے پر گئے، انجوائے کرنے واسطے۔ فیض پور شریف جی بازار ہے۔ جی جی۔ پاپے گئے چھوڑا تو بہہ گیا، کلے ہی جاسو۔ ہور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ پٹرول سستا ہوئی گیا یا کیا؟ نہ نہ، اپنا پمپ ہے۔ پانی پٹرول نہیں۔ نہیں ختم ہویا، مسے مسے پوایا نے۔ جی ہاں۔ سستا لبھی گیا۔ جی ہاں۔ اسپیشل بازار چ آئے او سستا پٹرول پوانے سے یا ویسے ہی؟ میں اپنا کوکا اپنا رکھیا پمپ ہے، وہ پاس۔ اے یار، پٹرول انہاں اپنا ہے جی، اس وجہ سے انہاں کی سستا پینا، عوام کی لٹی تے۔ جی جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ناں کیا پہلے بہو؟ آفاق۔ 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 تساں جی؟ ذیشان۔ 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 صحیح ناں کہندا؟ جی۔ غلطی تے نہیں کیتی؟ تساں کیڑے علاقے نے جی؟ ڈھانگری۔ اے ڈھانگری ہے؟ جی۔ فیض پور ہی صحیح آخنے؟ جی۔ پرانا ناں ڈھانگری ہے؟ جی۔ نواں؟ نواں فیض پور۔ ٹھیک ہے، تو دربار ہی ہے پار؟ جی۔ نظر کونی سی، بوڑی نے بوٹے نے پچھے آ۔ پر ہے۔ ہن بورڈ راستے چ ہٹاؤ یا اساں کی اگے کہ نہیں جلو ہے۔ نہیں، چلو جی، بسم اللہ۔ ہور سناؤ؟ کیا رونقاں ہیاں اج بازاراں نیاں؟ بس بند، سارے گئے وے میلے پر۔ تے تساں اتھے کیا لونے؟ ہاں، گھر جلنے آں۔ تساں تکی آئے ہو؟ جلدی آئی گئے ہو جی۔ بس جی۔ میں ہن مسے آیا، تساں ہن جلے ہو گھر۔ ہاں، کیا کراں جی؟ اے گلاں چنگیاں نہیں نا۔ میں ماڑے نال جلو تے مکی وزٹ کراؤ۔ اے سارا اساں بازار تکنے پے آں جیڑا ادھر ہے، کچھ بازار جیڑا ہے جو او نیچے وی ہے۔ جی۔ نیچے بازار کوئی الگ ہے یا ایہا بازار ہی ہے؟ ایک ہی بازار ہے۔ تکڑو ٹھاک بڑا بازار ہے۔ ٹھیک ہی ہے جی، صحیح بڑا۔ ٹھیک ہی ہے۔ جی۔ مسواک لبھی جانی؟ ہر شے لبھی جانی۔ جیڑی لوڑو ہے، جی۔ تے نہ لوڑو تے؟ نہ لوڑو تے کوئی شے نہیں لبھنی۔ تو باقی اس ویلے جیڑے اساں موجود آں جو او چوک نے بالکل سینٹر وچ موجود آں جی۔ چوک نا ناں ہے جی یادگار چوک۔ ماشاءاللہ تساں تکو جی، ادھر اک روڈ جانی ہے جی اپنی سائیڈ تے اک نچلی سائیڈ۔ پاپے نا کیا ناں سا بائے، ہن ناں اساں کی تے کوئی پتہ ہے۔ ادھر جانی ہے جی چودھری مجید ہوراں نے گھر آلی سائیڈ، تے باقی ادھر جو جانی نا روڈ او ڈیمے آلی سائیڈ جانی۔ تے بازار آلموسٹ ہی بند ہے، کھلا اساں کی نظر کونی اچھا کیاں کہ سارے پاپے جیڑے گئے نا جی، او میلے پر گئے، میلہ تکنے واسطے۔ اور اس روڈ نا ناں ہے جی یعقوب شہید روڈ۔ اگر تساں کول اے ٹی ایم ہوئے نا، تاں تساں اے ٹی ایم ماریا اتھوں پیسے وی کڈھائی سکنے ہو۔ تساں پتہ ہے بندہ باہر نکلنا تاں پیسے جیڑے ہونے جی او اکثر ختم ہی ہوئی جانے۔ اک بازار نا حصہ جیڑا ہے جی او اس روڈا پر ہے، دوسرا حصہ جیڑا ہے جی او اس روڈا پر ہے۔ اس بازار چ اساں تھوڑیاں نویاں دکاناں نظر اچھنیاں تے بنے بازار چ تھوڑیاں پرانیاں دکاناں ہیاں۔ ایہہ گل ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ صحیح، صحیح، ٹھیک ہے۔ کیا ناں ہے پاپے نا؟ جی، میرا ناں ناصر مدنی، الحمدللہ۔ کیڑے گرائیں سو؟ میں بڑے بوئے نا، اصل سابقہ ڈیم نے اجڑے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ تو نواں بوا رہے شہباز دندا، الحمدللہ۔ تو ہن کدھر؟ ساڑی دکان ہے نہیں ہے، الحمدللہ۔ تو نعت، او میرا شوق ہے، الحمدللہ۔ او تو میں دنیا نی اچھا کم کرنا، نعت پڑھنا، ایہہ میں دنیا نی کوئی طاقت ڈک نہیں سکنی، الحمدللہ۔ جو مرضی ہوئی جائے۔ کتنے ٹائم سے پڑھی رہے ہو؟ میں الحمدللہ، اللہ نا شکر ہے، ذات نا کروڑاں دفعہ شکر، میں 16 سال ہوئی گئے۔ 16 سال؟ الحمدللہ، تو میں اللہ نے فضل نال الحمدللہ ذات نا شکر ادا کرنا، میں 28 تاریخ کا گیپ دے رہا انشاءاللہ۔ اچھا، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ کروڑاں دفعہ شکر۔ مبارک کرے۔ تو اگر سنائی رہو تو کوئی تھوڑا کلام۔ زمین میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا۔ زمین میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا۔ محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا۔ آخر پر یہ میسج ہے، الحمدللہ، کہ جتھے وی جاؤ، اللہ اور اس نے رسول نا دامن کدے نہ چھوڑو۔ ایہہ زندگی چند روزہ زندگی، اللہ بندے کی کئیاں رنگاں آزمانا، کدے بیماری دیئی دیں، کدے پریشانی، کدے اولاد دیئی دیں، کینی دے مال دیئی دیں۔ ہر حال وچ رب نا شکر ادا کرو، ہر انسان نی قدر کرو، کیاں کہ اللہ تعالیٰ الحمدللہ اس دنیا پر اشرف المخلوقات بنائی ہے انسان۔ ایک انسان نا حق ہے کہ دوئے انسان نی قدر کرے، چاہے وہ غریب ہے، چاہے امیر ہے۔ ایہہ خدا نے نظام، الحمدللہ، انسان نی قدر کرسو اور اللہ نے، اس نے رسول نا دامن پکڑی رکھسو، انشاءاللہ زندگی وچ تساں کدے ناکامی نہیں ہونی، الحمدللہ۔ اس طرح میں اجازت چاہساں جی، ناصر مدنی۔ السلام علیکم۔ ٹھیک ہے جی، خدا حافظ۔ پاپے ہن نہیں آئی گئے جی، پک کرنے واسطے۔ السلام علیکم۔ ساڑے بھائی ناصر ہور۔ ٹھیک ہے جی۔ ایہہ بہت بڑی ہستی ہے ڈھانگری بازار وچ۔ تے اساں سارے جنے اس کی فالو کرنے آں۔ فالو کرنے ہیں؟ بالکل اس کی فالو کرنی ہے بھائی جی، جتھے اے ہے تے سارا گراں اس نے نال ہی ہے۔ اگے ہے، پچھے ہے؟ اگے اگے، پچھے پچھے نہیں، اگے اگے۔ ماشاءاللہ۔ ٹھیک ہے جی، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اور سناؤ؟ کوئی ٹائم۔ اللہ کا شکر۔ اساں اس کی ڈیما ڈبو لگے ساں۔ ہاں ہاں۔ پر اس نا ابا آیا، بہت پرانی منڈی ہے، تے بچائی دتا اس کی۔ جد تساں اس کی ڈبان لگے سو، اس تو بعد ٹھیک ہوئے؟ اس تو بعد زلفے رکھی تے بالکل پیراں نا پیر ہو گیا۔ تو پہلے ڈبانے نی کوشش کرنا سو، جلدی ٹھیک ہوئی جانا۔ اللہ۔ ہاں جی بھاپیو، کیا حال ہے؟ السلام علیکم راشد بھائی، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر، تساں سناؤ؟ کیا نام ہے پاپے نا؟ شعبان چودھری۔ کیا جا سو؟ فیض پور شریف۔ فیض پور شریف، مین گرائیں نے ہو؟ جی جی۔ یا ڈھوکے نے کچھ اگے؟ ڈھوکے نے، ڈھانگری بہادر۔ ٹھیک ہوئی گیا، تو باقی اساں اس ویلے فیض پور شریف بازارا ہی موجود ہاں۔ جی جی۔ اساں تکنے ہاں ایک بازار نا حصہ جڑا بن ہے، تے ایک بازار نا حصہ جڑا او اپر ہے۔ یہ ایک ہی بازار ہی ہے؟ ایک ہی بازار ہے، مرکزی فیض پور شریف جامع مسجد ہے ساتھ۔ جی۔ تو اساں تکنے اتھا چوک بھی ہے۔ بالکل۔ چوک سوں فیر اگے دو روڈاں نکلی جانیاں۔ بالکل۔ اے کہڑے کہڑے محلے جانیاں؟ پرانے بوہ ہے، اس روڈ نچلی بڑے بوہ جانی ہے۔ ٹھیک ہے۔ ڈمال۔ ٹھیک۔ ادھر ڈھانگری بہادر جانی سی، ملاں نا موہڑا، سارے گراں۔ اس تو بعد اے جڑی ہے اپر۔ جی۔ رئیس آباد جانی ہے، نئی آبادی۔ تے ادھر کدھر جانی اگے؟ یہ چکسواری مین بازار۔ ادھر لگی جانی ہے جی تے؟ جی۔ وچوں وچ؟ وچوں وچ۔ کتنا ٹائم لگنا؟ تقریباً 5 منٹ موٹر سائیکل پر۔ تے اس بازار نے بارے، کتنا کوئی پرانا بازار ہے؟ یہ بازار کافی پرانا ہے۔ تے اتھوں کہڑیاں کہڑیاں مطلب چیزاں ملی سکنیاں ہیں؟ ہر چیز ملی سکنی ہے اس بازار وچ۔ کپڑا ملی جانا؟ کپڑا نہیں ملنا، باقی ہر چیز ملی جانی۔ جتیاں لبھی جانیاں؟ مطلب کپڑے واسطے اساں کی فیر اوہ چکسواری جانا پینا؟ چکسواری جانا پینا۔ ساڑا ٹور اگے بازار نی طرف ہی جاری ہے جی۔ تو اساں بازار وچ اس ویلے پھری ٹری رہے ہاں، تو اساں تکو جی، دکاناں جڑیاں ہیں جی، اتھے کافی پرانیاں پرانیاں دکاناں ہیں۔ تو اے جڑی اساں کی دکان نظر اچھنی ہے، اے دکان جڑی ہے جی کریانے نی دکان ہے، ماشاءاللہ، تے کرسپس وغیرہ بھی لگے، بیکری نا سامان ہی ہے۔ پاپے پچھے گپاں شپاں لائی رہے جی، ماشاءاللہ۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کلے کلے بیٹھے ہو، کیا وجہ؟ میں اسے جیسا کہ بتایا، دیہاڑی نے ٹائم عوام جڑی ہے جی او آرام کرنی ہے۔ السلام علیکم۔ السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر ہے، صحیح۔ کیا نام ہے پاپے نا؟ عرفان۔ دکان تساں نی ہے؟ نہیں۔ انہاں نی ہے۔ ہور جی کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر۔ تساں نا کیا نام ہے؟ بس، اویس۔ اتھا نے ہو؟ جی ہاں۔ کتنے ٹائم نے ہو؟ میں تقریباً ہوئی گیا 2 مہینے ہوئے۔ 2 مہینے ہوئے؟ کام تو نہیں، میں کام کرتا۔ اچھا، تساں کم کرنے ہو۔ تے دکان کس نی ہے؟ دکان فیصل نی ہے۔ فیصل ہوراں نی ہے۔ تے کتنی پرانی دکان ہے؟ دکان ہونی چاہیے، 2 سال ہوئی گئے۔ 2 سال ہوئی گئے۔ 2 سال چلی گئی۔ بازار تے کافی پرانا صحیح لگنا ہے۔ جی۔ 60-70 نا کوئی ہوسی ہے بازار۔ بازار اس کی پرانا نہیں ہے۔ تساں دکان کیاں نہیں بند کیتی؟ باقی عوام ساری دکان بند کری تے بیٹھی یا جائی میلہ تکنی دی ہے۔ گرمی سی بات نہ گئی۔ گرمی باہر سی؟ اندر سردی ہے؟ پکھے لگے، ماحول بنایا انہاں، ماشاءاللہ، میں رونقاں لائیاں ہوئیاں سن تے۔ عزیز کدھر بالا سی، جاننے ہو؟ اپنے بھائی ہوئے، بچپن نے۔ فائنلی اساں دکان سے باہر نکلتے ہیں، مڑی تے بازار چ انٹری ہوئی ہے جی۔ اساں تک ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بازار۔ عوام کھلتی ہے روڈا پر، انتظار کری رہی ہے پاپیاں نا۔ جیسا کہ اگے اساں کی دسیا سی کہ اتھوں مارکیٹ جڑی ہے، اساں کی بنی نظر اچھنی ہے جی۔ اے پار تساں تکی سکنے جی ویو۔ اتھوں گلی جانی ہے نچلے بازار وچ۔ تساں اگر اتھا جانا چاہو، تو تساں اتھا بھی جائی سکنے ہو۔ تو باقی روڈاں نی سائیڈاں پر تساں تکنے سو، تساں کی نظر اچھنا سی جی، اتھا ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بوٹے دو پاسے لائے گئے۔ چھاماں تور اگر تساں دیہاڑی بھی آئی جانا، تو تساں کی اتھا دھپ نہیں لگن گی، چھاں ہی چھاں لگسی ہے۔ تے اے چنگا ہوئی گیا کہ اساں کی اتھا گرمی نہیں لگی رہی ہے، نہ ہی بارش لگن گی تے نہ ہی گرمی لگن گی۔ پوری روڈا اتھا سایہ جی، ادھر سائیڈ پچھا دیکھو تو اتھا بھی سایہ ہی سایہ۔ مین کہ اتھا عوام پیدل بھی ٹری سکنی جی۔ اتھا اگے چھوڑاں تو بازار آلموسٹ ختم ہوئی جانا۔ تے ادھر تو اساں کی ملوں بازار تو نظر ہی کوئی نہیں، اتھا بازار جو اساں کی نظر اچھنا سی، او بنا تک نظر اچھنا سی، دکاناں جڑیاں ہیں جی او ساریاں کھڑدیاں وا۔ او روڈ جڑی جانی نا جی او نیچا جانی ہے ڈیمے وچ۔ تے پاس ہن تک ماشاءاللہ چاچا ہوری کم شم کری رہے دیہاڑی دیہاڑی۔ نہیرا جیسے ہی پینا تے دکان بند کری انہیں چاچا ساڑے۔ تے اے اساں دیکھو جی اتھا پتہ لگنا کوئی ڈیرا ہونا سی یا کیا ہونا سی، کوئی فیکٹری ہونی سی جی اٹاں نی۔ او ماشاءاللہ تساں دیکھو ہاں، میں کیا ہی بات ہے۔ اتھے اگر تساں موٹر سائیکل خراب ہو جان تاں تساں موٹر سائیکل اپنی ٹیوننگ وغیرہ کرائی سکنے ہو، اتنی ٹیوننگ کراؤ، اتنی ٹیوننگ کراؤ نا کہ موٹر سائیکل تساں نہ کھلن گیا، نہ ہی مسنگ کرن گیا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، کیا ہی بات ہے جی، میں فیض پور ڈھانگری بالے نی، ماشاءاللہ۔ فائنلی اساں بازار سوں نکلی نا، اس ویلے اساں موجود ہاں جی چوکا وچ۔ اتھوں تساں تکنے سو اک ادھر نیچا روڈ جانی پئی، اک بازار نی طرف جانی پئی، تے اک ادھروں لہندے والی سائیڈ جانی، تے ادھر اساں ادھر پھرو ہے، تے اک اپری جانب جانی جی گرائیں آلی سائیڈ۔ تے ہن ساڑا جڑا ٹور ہے جی، او گرائیں چ ہے، بازارے چ نہیں ہے۔ اے ماشاءاللہ تساں تکی نا جی گرائیں نا ویو۔ اے جڑے گھر ہیں جی، سارے یو کے والیاں نے گھر ہیں، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ میں کیا ہی بات ہے، کیا ہی بات ہے، نویں گھر، پرانی روڈ، واہ، بکریاں روڈے پر بیٹھیاں آرام کری رہیاں۔ اتھا میں اک گل اے تکی ہے، اتھا سائیڈاں جڑے ہیں جی، او بوٹے کافی لگے ہوئے، چھاں وغیرہ جڑی کافی ہوئی جانی ہے۔ اے کہ منہ اتھا کالا نہیں ہونا ہے، منہ اگر اساں گھروں دھوئی چھوڑاں۔ تے تساں کی پتہ ہے، باہر جیسے نکلو، کریم شریم جیہڑی لائی ہونی نا، او اڈری جانی۔ تے بندے نا اچھا جیہا رنگ ہے جی او باہر نکلی اچھنا۔ جتنی مرضی ہے تساں کریم لائی اچھو، اتھا تساں نی کریم جیہڑی ہے جی او خراب نہیں ہونگی۔ ماشاءاللہ، عوام تساں تکو جی اپری سائیڈ سوں آئی رہی ہے نچلے والی جانب، ماشاءاللہ۔ روڈ تھوڑی خراب ہے، پر گرائیں نی میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت گراں ہے جی۔ پر تھوڑا جا روڈاں نا فرق ہے، اگر روڈ بنتی ہونی سی نا، تو میں سا ماحول بنی جا، سواد آئی جا جی گرائیں چ پھرنے نا۔ تے اساں جو اپنا موٹر سائیکل کھلائی آئے ساں، او بہت دور کھلائی آئے ساں، اس روڈے سوں، اس گرائیں سوں، بہت ہی پچھے، بہت ہی دور۔ تے اس جگہ اچھو نا تے اتھے اچھی نا تے بڑیاں بڑیاں نی بس ہوئی جانی، موٹر سائیکلاں نی بس ہوئی جانی، گڈیاں نی بس ہوئی جانی، او جیہڑیاں چیزاں ہیں جی، انہاں نی بس ہوئی جانی۔ جیڑی پیدل عوام ہوئی نا، اس نی بس ہوئی جانی، کیونکہ چڑھائی اتنی ہے، اتھے روڈ بھی خراب ہے۔ بس نہ ہویا تے کیا ہویا اتھا۔ باقی اگر اس جگہ سوں تساں ویو چیک کرو جی، علاقے نا، تو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے، کیونکہ اے جگہ جڑی ہے جی، او اچی ہے۔ اتھوں جا ویو بھی بننا ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بننا، یا ویو بننا جی اچی جگہ کھلی جاؤ تو، یا ملو نچلی جگہ کھلی جاؤ تو فیر ویو بننا۔ تو اساں جڑے کھلتے ساں جی، او اچی جگہ کھلتے ساں۔ اے پاپا پتہ نہیں کوئی ڈری گئے، می تکی نا تو دوڑی نسی جائی رہے، نسی جائی رہے، باقی عوام آئی رہی ہے، پر چاچا ساڑے نسی گئے۔ اساں ہن جائی رہے ہیں جی، اے تک بہت ہی لمبی پرانی حویلی ہے، اس نے پچھوکڑوں، باقی عوام وی اس نے پچھوکڑوں ہوئی تاں لگی اچھیاں، ماشاءاللہ۔ ہوئی آئے ہو؟ مکی گیا کہ ہے اجے؟ ہے وے؟ ٹھیک ہوئی گیا جی۔ میں پاپے ہوراں کو معلومات کری کہ نہ اے نہ ہوے اساں اتھا جاں تاں سارا کچھ مکیا ہویا، کچھ بچیا بھی نہ ہویا کھانے واسطے، تو فیر بندہ اتھے کیا جاتی ہے۔ باقی حویلی تساں تک جی، حویلی جڑی ہے جی، او کافی پرانی ہے، اس پر بھی لگے ہوئے تالے۔ کہ اے حویلیاں جڑے مالک ہیں جی، او بیٹھے ہوئے یو کے، لندن، یو ایس اے، نیوزی لینڈ، آسٹریلیا۔ ارے، اتھا اساں رہی گئے ہاں۔ ہن اساں وی پاپے ہوراں پچھے جاساں تے توڑ لندن پہنچی جاساں۔ فائنلی اساں اتھوں نکلی آں تے آئی گئے آں جی، اساں اگے۔ اے پار تساں کی نظر اچھنا ہوسی جی حیدر چوک۔ اس نے چوکا وچ اساں اس ویلے کھلتے ہاں تے اج تساں ویڈیو تکی ہوسی آ۔ اج اساں پورے فیض پور گرائیں وچ اور فیض پور بازار وچ پھرے ہاں، ٹری ٹری تے بس ہوئی گئی آ۔ ہن اساں کوئی پانی لوڑی رہے ہاں، اسی ماراں چبھی۔ ڈیمے والا پانی نہیں ہے، پینے والا پانی، اتھا اساں ہن جانا ہے۔ فیر اس نے جو پانی پینا تاکہ پیاس ساڑی بجھا تے فیر اساں نے اندر اچھا انرجی تے فیر اساں بناواں ویڈیو۔ تے باقی اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسے قسم نی کوئی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تاں معاف کرے، تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔